Muy buenos días, muy buenos días. Skotol kuts' kalaltik naklejetik ta skotol yosilal Chiapas. Li' oyutik jun k'ak'al tana este día domingo 16, oyutik ta domingo 16 de febrero. 16 sk'ak'alil yual febrero. Li k'ak'al tana li'vi ja' jun k'ak'al li' talemunkutik directamente ta Radio Sureste 102.1 FM. Tal kak'tik ta na'el ta ojtikinel k'u s'elan li tradición, li kostumbre de cada municipio. Jech k'u cha'al li'vi chlik xa me a li k'in karnaval li' ta San Juan Chamula ok'om cha'ej. Bueno, yo' chkalboxuk ava'ik talele ja' k'u cha'al ak'o mu xch'ay li kostumbre, li tradición. Oy ep tseb keremetike mu xa me sk'an xk'opoj ta jbats'i k'optik, mu xa me sk'an xk'ejinik, mu xa me sk'an stijik a li músika tradicional. Pero ke bueno, ja' k'u cha'al talem Yech'omal Vinajel, ja' jun grupo tradicionista. Ta xa jna'tik, chka'itik k'u s'elan li kostumbre, li tradición. Jech o xal un públiko, jech o xal un amigos, a través del Face ta 102.1 Radio Sureste. Chkak'boxuk ana'ik k'u cha'al li' oyunkutik li k'ak'al li'vi, ja' para ke mu xch'ay ta joltik, mu xch'ay ta ko'ontontik a li tradición, a li kostumbre de cada municipio. Ba'yel chlik talel li' ta San Juan Chamula, i ts'akal ok'om cha'eje en Zinacantán también. Pero en cualquier parte del mundo chachikintik radio ich'o me spatobil avo'ontonik. Bueno, k'alal chkalboxuk ava'ik tal li li'vi porke ja' li' oyunkutik xchi'uk li Yech'omal Vinajel. Ja' puros jóvenes tradicionales, ba chka'itik k'u s'elan li jk'opojeltik, tradiciontik, kostumbretike. Ja' me yo' para ke mu xch'ay batel. Públiko, lek oy kolavalik, jech o xal xk'ak' avilik. Li' oy li keremetike ta xk'ejinik, a locutor Martín y también a ingeniero Rodrigo. Y li' oyunkutik tsobolunkutik ahorita en este momento transmitiendo en vivo, en directo. Jech o xal chavil li maxetik li' oyike, para ke ta xkiltik k'u s'elan ta xk'ejinik y k'u s'elan ta x-ak'otajik. Adelante, lek oy kolavalik. Abolajanik, abolajanik. Maestro. Estamos viendo la danza del bolom, del tigre, quien representa el cosmos por las manchas que él tiene. Nuestros ancestros, abuelos y abuelas, ellos cuentan que danzar con la piel del tigre es la que nos da poder, es lo que nos da la fuerza para seguir adelante. Los seres humanos no solo estamos constituidos en el cuerpo, sino en el alma y en el espíritu. En el ch'ulel, el ch'ulel que representa a cada animal que existe en la tierra. Ahí estamos danzando ahorita con la piel del bolom. Vamos a danzar. Muy buenos días. Somos Radio Sureste, desde Nachig, Zinacantán, Chiapas, México. La cultura, la tradición y las costumbres presentes para que no muera, para dar a conocer nuestra cultura, nuestra tradición y nuestra presencia. Dicen los abuelos que nuestra cultura es para que no se pierda el mundo. Esto es lo que hacemos hoy en el inicio del carnaval, en el inicio de lo que es la primavera, el renacimiento nuevamente de todo lo que existe en el mundo, en la tierra y en el universo. Somos Radio Sureste, la estación que te prende. Bueno, lek oy público, lek oy amigos. Li k'ak'al tana li'vi, syakalotik ta ya'yel bats'i en vivo, en directo. Ja' me k'u cha'al chavil ta asat atukik k'u s'elan, k'u s'elan a li tradición, a li costumbre. Yech'omal Vinajel talemik li k'ak'al li' ta jun som tana sk'ak'alil domingo ta sprograma locutor Martín. Bueno, ja' k'u cha'al yo' chja'tik ta na'el ta ojtikinel k'u cha'al laj kalboxuk jlikel toe. Ep xa li cristianoetike mu xa sk'an xk'ejinik, mu xa sk'an stijik música, ch'ayem xa ta sjolik. Por eso talem jóvenes li k'ak'al li'vi, para que ta xak'botik talel ta na'el ta ojtikinel que vo'otike mu'yuk ch'ayem ta joltik, k'u s'elan likem yu'un li jtot jme'tike. Jech o xal jayib buch'o mu to xkil, a li buch'utik la atakbik jun talel a li a través de Face, li jayib la atakbik xa tal mensaje li k'ak'al tana li'vi, solamente kolavalik. Porque vo'onkutike syakal chik'opojkutik, chilo'ilajkutik, pero li' ta Radio Sureste jech o xal ta skotol bu jotukal chava'ik radio ich'o spatobil avo'ontonik jun k'ak'al tana este día domingo. Jech o xal k'u cha'al laj kalboxuk talel, chijlo'ilaj, chijk'opojotike. Bueno, ep xa k'u cha'al laj kalboxuk ava'ik talel. Oy toj ep buch'utik li mu'yuk to ya'binojike, pero a través de la Radio Sureste. Kol me avalik público, kol me avalik amigos, vo'onkutike transmitiendo en vivo, en directo, k'u s'elan chavilik. Ja' k'u cha'al a li bats'i snukulil bolom. Bats'i snukulil bolom yu'un me ja' jech likem ti vo'one, jech o xal chkak'boxuk ana'ik talel públiko, chkak'boxuk ana'ik talel amigos, para ke ti vo'oxuke buyuk no'ox oyoxuk ich'o spatobil avo'ontonik jun k'ak'al tana. Ja' jun cordial saludo, felicitación, yo' chkaltik xa jbel cha'beluk ta kastilla, porke oy xa me kuts' kalaltik li'vi mu to sna'ik, mu xa'ik k'u s'elane. Pero lek oy kolavalik, ta jlikel chijsut talel yan buelta. Ahí vemos don Mateo danzar con la piel del bolom, con el animal más poderoso que creemos nosotros, nuestros abuelos y nuestros ancestros. Es la danza donde creemos que se hace el encuentro del ser humano con el alma y con el espíritu. Nuestros ancestros, nuestros abuelos son ellos los que nos han enseñado a no olvidar y a perdurar nuestra raíz, nuestra costumbre. Muchísimas gracias a cada uno de los productores que nos han dado. Hoy, este domingo, comenzando prácticamente el carnaval, y lo comenzamos con Radio Sureste. Muchísimas gracias, en vivo, a través de Radio Sureste.